Atín sín susu ɔ́, mɛ ɖé nɔ se xɔxɔ tɔn ǎ; lo ɔ́, hwenu e é mú jɛ ayǐ é wɛ zǐngídi nɔ xɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe gan xo ɖo atɛ mǐtɔn jí, bɔ mi ná ɖu le tɔn. Xó mǐ hɛn wá mi hwe mɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, ta étɔn hǎbǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé kplé gɛnyi ɖé tíin, bɔ é nyí nukɔntɔ́ Niger to ɔ́ tɔn kpódó Bénin sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ bó bló ɖo vodúngbe gbla e mǐ dó gǔdo wá yi din é, ɖo tají ɔ́, sɔ́ yi hɔn bó nyí vodúngbe é. Kplé mɔ̌hunkɔtɔn e yi, yě jínjɔ́n lobo sí te d'é jí ɔ́, gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ é wɛ yě bló. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ dogbó e ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ kpódó Niger kpán tɛ́ntin ɔ́ ná nyí hunhun ɔ́ sín yɛ kanmɛ wɛ yě bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn dó ɖe. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, sɛ́n gěgé wɛ ɖɔ nǔ dó ali nu ɔ́, nú mi ɖó ali ta ɔ́, dandan mɛ ɔ́ yi kpó yi wá kpó mǐ ɖó ná ɖó gǎnjɛwú. Zokɛkɛ́ mǐtɔn e mǐ nɔ kun énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, kɛkɛ́ ɔ́, é ɖó gǎnjɛwú bɔ è nɔ yí ná fɛɛ, mɔ̌ jɛ́n kɛkɛ́ e nyí afɔ atɔnnɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ganjí wɛ nyí è ɖó ná nɔ yí gǎnjɛwú e nyí assurance e ná nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, Benɛ́ɛví gěgé ɔ́, yě nyɔ́ ɛ ǎ. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka ná jɛ hungbé jɛ gangbé ɔ́? Mǐ kan xó byɔ́ azɔ̌ énɛ́ watɔ́ ɖě, bɔ lě e è nɔ bló gbɔn é, lě e é kpɔ gbɔn lɔ é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é tɛ ɖɛ̌ jí. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo ná gɔ́ nú éyɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mɛ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé éyɛ́ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín mɛ, ɖó ANaGeM wɛ nɔ to axi lɛ́ɛ sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din, bɔ aklúnɔzán gbla e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́ sín fífónu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě ɖe wɛn ɖé tɔ́n ɖo vodúngbe gbla mɛ, lobo ɖo tíntínmɛ nú toví tosi lɛ́ɛ bǐ wɛ, ɖo tají ɔ́, mɛ e nyí axilɛtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, bónú yě ná sixú tunwun afɔ e yě ná ɖe hwetɔ́nnu é. ANaGeM sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ yě ɖo tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖɔ mɛ gěgé tíin, bɔ lě e è ɖo kpínkpɔ́n gbɔn wɛ é ɔ́, yě ɖo axi ɖé ɖé mɛ, ɖo tají ɔ́, yě mɛ e ɖo Misɛbɔ fínɛ́ bó ɖo nǔ sa wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná ná wǔ ɖésú titewungbe bó ná yá wǔ sɛ tɛn sín fí ɖě yě ɖe ɔ́, ɖó nǔ e wú wɛ zɔ́n é ɔ́, tɛn ɖé mɛ tíin bó ɖo Sinapostel sín wɔ̌kan mɛ ɖo PK3 Akpákpá sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ fínɛ́ ɔ́, é wɛ è bló tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ɖ'ayǐ nú yě, bɔ gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ ná sixú yí jǒnɔ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, yě ko ɖo fínɛ́. ANaGeM sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ tíntínmɛ ɖɔ mɛ e kpo ɖo Misɛbɔ gbɛ́ tɛn sɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní yá wǔ ɖésú bó sɛ tɛn sín fínɛ́ bó yá wǔ jɛ fí yɔ̌yɔ́ e è bló nú yě. Yě jɛ dɔ̌n jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mɛ e ná yí yě, mɛ e ná ɖɔ xó xá yě, mɛ e ná jí ali nú yě fí e ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ná nɔ é ɔ́, yě ná nyí tuntuntɔ́ hwe tɔn ɖé jí. Ɖɔ yě ní ná wǔ ɖésú bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. ANaGeM sín mɛ lɛ́ɛ tíntínmɛ kpowun ɖɔ jlé mɛ bǐ ní nɔ bǔ alɔ lɛ́ɛ bó ka ɖó mɔjɛmɛ wɛn élɔ́ tɔn bó hwlɛ́n dó ɖésú titewungbe bónú hwe tɔn ní su ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ní tunwun tɛn tɔn bó nɔ fí e é ná nɔ é, cóbónú myǎmyá ní wá jɛ tún tɔn ɖé jí. É ka ɖo ɖě cí jɛ́nwɛ́jɛ́nwɛ́ ɔ́, alɔnulókan mitɔn e mi sɔ́ bó ylɔ́ wěkwín e xixa tɔn ɖo fínɛ́ é ɔ́ jɛ́n wɛ mi ná lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ hú gǎn mɔ̌. ANaGeM sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ bǐ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé fí e nyí Misɛbɔ bó nyí fí xóxó é, yě ní gosín bó yi jɛ fí yɔ̌yɔ́ e è bló nú yě dó mɛ hwenu, mɛ e nyí nǔsatɔ́ bó kpo ɖo yo tɔn dɛ wɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é. Mi se énɛ́ ɔ́, mi tunwun nyitɔ́ nɔ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi é ɔ́, é wɛ nyí dogbó e kúnkplá Benɛ́ɛ to ɔ́ kpó Niger kpán sín tɛ́ntin ɔ́, mi ma tunwun nyitɔ́ nɔ jlé titomɛ gěgé tíin bɔ è ko sɔ́ ɖó te bó ɖo bǐbló wɛ a? Bɔ é zɔ́n bɔ é nyí nukɔntɔ́ fí tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kplé bó jínjɔ́n ayǐ kpódó tonukún e nyí Niger to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é. Vodúngbe e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, é wɛ yě bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ síbígbe wɛ yě tɛ bɛ́ lɔ bó fó ɖó azǎn énɛ́ ɔ́ gbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn, titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e yě jínjɔ́n ayǐ bó nɔ kɔn ɖo fínɛ́ é ɔ́, é hwe ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e nyí nukɔntɔ́ lɛ́ɛ é wá bɔ gbeta e jí yě ná sí te dó, lě e yě sixú bló gbɔn káká bó ɖe dogbó énɛ́ lɛ́ɛ sín nǔ e ɖo ali ɔ́ jí ɔ́ sín ɔ́, yě bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn. Mohamed Toumba e mɔ wɛ mi ɖe nɛ́ ɔ́ wɛ nyí hɔnnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó to tɛ́ntin xó kpódó yě ná bló gbɔn acɛkpa sɛ afɔ adokɔ ná jínjɔ́n ayǐ ɖo Niger sín to ɔ́ mɛ kpán. É yí xó ɖo fínɛ́, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, gbeta e yě sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yi ɖe ɖo nǔ wa xwédo ɔ́ mɛ jí. Nǔ e nyí nǔ tají bɔ è ná nya é, é wɛ nyí ayi ná jɛ ayǐ to énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɖ'é jí. Nǔ tají ɖěvo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ è ná bló gbɔn káká bɔ akwɛ́zínkan ná lí dǒ, bɔ hwɛɖɔ sín akpáxwé ɔ́ é ná jínjɔ́n ayǐ. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ kwɛ́ kpɛkpɛ e è nɔ sú yí ɖo mɛ lɛ́ɛ sí ɖo ali jí ɔ́, è ná to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, agban kun gbɔn zohún glítɛn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ ɖ'é jí. Nǔ tají ɖěvo ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn gbekplí gbekplí ná tíin bɔ kicakica ma sɔ́ ná tíin ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ǎ, bɔ è ná ná alɔ mɛɖée má, ná ɖɔ xó ɖó gbe ɖokpó ɔ́ mɛ, bɔ dogbó tɛnmɛ tɛnmɛ e zɔ́n bɔ nǔwa ɖokpó ɔ́, é wa nǔ yɛ́ ɔ́, é ná dó nyí hunhun ɖé jí. Hǔn, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, é ná xlɛ́ bɔ nukɔnyiyi ná tíin. Olushegun Adjadi Bakari, hɔnnyitɔ́ mǐɖɛɛ tɔn ɔ́, é nɔ kpé nukún dó nɛ̌ ka ná bló gbɔn bó xo gbe kplé ɖo mɛwigbejí ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn nukɔnyiyi ná lɛ́ tíin n'i ɔ́, é dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ xwíí tɔn ɖɔ mɛ jlé. Azǎn ɖokpó ɖokpó we nyí síbígbe vodúngbe bɔ è jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é zɔ́n bɔ è húzú nɔví din bó ko nyí ɖokpó ɔ́, gbɛ̌ta ɖě kún sɔ́ ɖo vo nú ɖě ó, mɛ bǐ ko nyí ɖokpó ɔ́ din ɖ'é jí. Linlin ɖaxó e nyí nǔnyawlí, bɔ è ɖo nyinya wlí wɛ ɖo fínɛ́ kpowun é ɖɔ mɛ jí lé nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ gbekplékplé ka ná tíin ɖo to lɛ́ɛ sín otɛ́ntín? Nɛ̌ è ka ná wa nǔ gbɔn ɖésú titewungbe, bɔ nukɔnyiyi ná tíin, bónú è jɛ to lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǎ sixú tunwun lě e è nǎ ɖó gbe gbɔn, nǔ bǐ xwíí ná nyí ganjí, bɔ dogbó e cá Benɛ́ɛto ɔ́ kpó Nizɛ́ɛto ɔ́ kpán ná dó nyí hunhun ɔ́, bónú ayij'ayǐ ná tíin, ajɔxó ɖésú ná ɖó nukɔnyiyi ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ tɛɖɛ̌ jí ɖo kplé mɔ̌hunkɔtɔn sín odonu. Kplé énɛ́ ɔ́ ɖokpó ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná tunwun tlɔ́ jí lé gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ tíin bɔ è sɔ́ ɖo fínɛ́, ɖó mǐ ná tunwun ɖɔ lé mɛ e nyí Mohamed Toumba, e nyí ahwangán ɖokpó Nizɛ́ɛto ɔ́ tɔn é ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé nǔ ɖaxó ɖaxó we jí wɛ è nǎ jínjɔ́n bɔ azɔ̌ ɔ́ ná dó nyí wiwa ganjí ɖ'é jí. É tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé è nǎ dó alɔ wěma ɖokpó ɔ́ mɛ, bɔ adǎn má fín mǐ ó kpódó ayi ná j'ayǐ kpó sín ali nu ɔ́, nukɔnyiyi ɖó ná tíin, bɔ mǐ ɖó ná wa nǔ ɖó kpɔ́ ɖ'é jí, bɔ mɛɖé kún ná ko sɔ́ mɛɖé sín oto bó wá gbɔn jí bó sí te dó mɛɖé ɔ́ sín to jí ó, ɖɔ nǔ tají wɛ é nyí, bɔ nǔ bǐ xwíí ná nɔ gán, bɔ titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ bló lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ gbekplékplé mɛ ɔ́, lé è nǎ bló ɖo dogbó ɔ́ ɖ'é jí. Nǔ wegɔ́ e nyí tají ɔ́, é ɖɔ mɛ jí lé è ná sɔ́ gbɛ̌ta ɖokpó ɖ'ayǐ, bɔ Benɛ́ɛví lɛ́ɛ ná ɖ'é mɛ, mɔ̌ jɛ́n Nizɛ́ɛ sín vǐ lɛ́ɛ lɔ ná ɖ'é mɛ ɖ'é jí, bɔ dogbó fínɛ́ è nǎ wa nǔ dó ganjí, bɔ é nyí ahwan bɔ è nɔ wá tɔ́n mɛ ajijimɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ɖo bǔ ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́ lobo fun ahwan énɛ́ ɔ́ bɔ ɖuɖéjí ná sixú tíin, bɔ é ná zɔ́n lobɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, ayi ná j'ayǐ nú yě ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Hǔn yě nɔ fínɛ́ bó nɔ kplé énɛ́ ɔ́ gúdo é ɔ́, gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ e jí yě sí te dó énɛ́, yě lɛ́ kɔ yi to yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ná sixú ɖó gbe nú ogǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí din é ɔ́ wɛ nyí ogǎnjɛwú xó. Gǎnjɛwú, ali lɛ́ɛ bǐ xwíí nu wɛ é ɖe. A tɛ nyí gbɛtɔ́ bó ɖo te lě ɔ́, a ɖǒ ná ɖó ogǎnjɛwú. È nɔ ɖó xwé bó nɔ yí gǎnjɛwú ná, è nɔ ɖó mɔ̌to mɛtɔn bó nɔ yí ogǎnjɛwú ná. Bɔ gǎnjɛwú énɛ́ nyí assurance e yovó ylɔ́ ɖɔ é ɔ́, ali tɛ́ tɛ́ nu wɛ é ɖe ganjí wɛ nyí ɔ́, zokɛkɛ́ e ɖo to mɛ é ɖésú ka ɖó ná ɖó a? Ɖó a tɛ ma ɖó mɔ̌to ǎ bó ɖó kɛkɛ́ mǐtɔn élɔ́ kpowun bó nɔ kun ɔ́, a ɖǒ ná ɖó gǎnjɛwú ná, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ ná jiɖiɖe ɖ'é jí. Omɛɖaxó Delphin Gangana, éyɛ́ ɔ́, azɔ̌ énɛ́ ɔ́ watɔ́ wɛ é nyí ɖésú xéɖéxéɖé. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛ gěgé kún tɛ tunwun ó mɛ jí, Benɛ́ɛto mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖe ganjí, bɔ è nɔ bló, bɔ è nɔ wa nǔ élɔ́ káká bó nɔ yí gǎnjɛwú nú okɛkɛ́ mɛtɔn ɖ'é jí. Lo ɔ́, mɛ ɖěbǔ kún ká mɔ do ná ó, mɛ gěgé tíin bó kún tunwun ó. Mɛ lɛ́ɛ ka tunwun có è nɔ nya bɔ d'é mɛ bó kún nɔ kéya ná ó. Mɛɖaxó Delphin Gangana, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, kɛkɛ́ e ɖó afɔ we wɛ a, kɛkɛ́ e ɖó afɔ atɔn é ɔ́, bǐ wɛ nɔ ɖó ogǎnjɛwú énɛ́ ɔ́. É mɛ mɔ̌ a, è nɔ yi ajijimɛ, bɔ zokɛkɛ́ ná yi sɔ́ mɔ̌to ɖo gǔdo, bó ná gba zogbɛ́n e nɔ tá nú mɔ̌to ɖo gǔdo énɛ́ ɔ́, kwɛ́ tɔn nɛ́ vɛ́ axi bó ko yi kwɛ́ caki 75 abǐ kwɛ́ caki 80 mɔ̌ nɛ́. Bɔ ée ma ɖó flán ɖokpó ɖo gǔdo ǎ ɔ́, é ná bɛ́ wezun, bó bɛ́ afɔ nyi cáɖá mɛ bó tɔ́n sín mɛ bó ɖidó. Mɛ ɖěvo ná jɛ xwexwe sa jí, mɛ ɖěvo è nɔ mɔ ká bɔ gbɛtɔ́ nɔ avǐ ya wɛ, ɖó é yi sɔ́ mɔ̌to ɖo gǔdo wútu bó gba zogbɛ́n tɔn wútu, é ma ɖó kwɛ́ ǎ, é ná jɛ xwexwe sa jí. Ényí ɖɔ gǎnjɛwú wɛ é ka ɖó ɔ́, nǔ ɖěbǔ e é tɛ hɛn gblé ɖo ali jí wɛ nyí ɔ́, mɛ e nyí gǎnjɛwúxwé lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nyi alɔ akɔ́n bó ná sixú dó alɔ ɛ ɖ'é jí. Ɖɔ yě mɛ e nyí mɛ bó ɖó zokɛkɛ́ abǐ kɛkɛ́ afɔ atɔn nɔ nyí tricycle nɛ́, klobǒto nɛ́ ɔ́ lé, ganjí wɛ nyí ɔ́, kwɛ́ caki 15 kpowun, é wɛ è nɔ ná ɖo xwe ɖokpó mɛ bó nɔ ɖó gǎnjɛwú énɛ́ nú è ɖǒ zokɛkɛ́ abǐ kɛkɛ́ afɔ atɔn nɔ nɛ́ ɖ'é jí, kwɛ́ caki 15, é wɛ è nɔ sú kpowun bó nɔ dó ɖó gǎnjɛwú énɛ́ ɔ́. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ní hwlɛ́n dó bó bló, é ná zɔ́n bɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jɛ ɖo ali jí vlafo abǐ alitawǒví wá jɛ ɔ́, gǎnjɛwú énɛ́ ɔ́, é nɔ ná jiɖiɖe mɛ, bɔ omɛ e sí a jɛ akɔ ɖé bó ɖó gǎnjɛwú énɛ́ ɔ́, é ná sixú nyi akwɛ́ ɖo jǐ towe, bɔ akwɛ́ ɖěbǔ e é byɔ́, gǎnjɛwúxwé ɔ́ é ná nyí ozǐnzántɔ́ hwe tɔn, é ma nyí mɔ̌ ǎ. È nɔ bɛ́ afɔ nyi cáɖá ɖó è ɖó ɖokpó ɖo gǒ mɛ ǎ wútu, bɔ è nɔ jɛ xwexwe sa jí, mɛxóxó nɔ alɔ alɔ mɛ nú yɔkpɔ́vú ɖo ali jí ɖó é xo za n'i alǒ é yi zǐn mɛ dɛ́ alǒ é sɔ́ mɛ gbɔn gǔdo wútu. Hǔn è ka ɖó gǎnjɛwú énɛ́ ɔ́, é nɔ ná jiɖiɖe mɛ ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná ɖɔ aximɛ xó nú mi, ɖó nǔ e nɔ ná gǎnjɛwú ɖěvo mɛ é nɛ́ nyí adɔgo nɛ́. A ɖu nǔ bó gɔ́ xo ɔ́, è nɔ gbɔ fín, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gbadé ɔ́, din ɔ́ kpɔ é kpɔ axi ɔ́ jí ɔ́, ná yi ɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, ná ɖo wɔ̌ ɖu wɛ hwɛ̌ lóo. Hǔn gbadé ɔ́, nɛ̌ ka gbɔn bɔ é kpɔ ɖo axi ɔ́ mɛ? Yě mɛ e axi mɛ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ yě ka mɔ gbɔn ají ɔ́, mǐ sɛkpɔ́ yě bó kan xó byɔ́. Mi kpɔ́n yɛ lɛ. Ɛɛn, gbadé ɔ́ kpɔ kwɛ́ nǔgbó. Ɖěe mǐ tunwun gbɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nɔ dó lɛ́ɛ gɔ́n wɛ é kpɔ ɖe ɖo dɔ̌n, ɖó é cí nǔ ɖɔ mɛ jlé ée yě dó xwe xwe ɔ́, glekpikpɔ hwenu ɔ́, gbadé ɔ́, é wá ɖe, bó lán zɛ wú lě e yě ma lɛ́n gbɔn ǎ é. É wɛ zɔ́n bɔ kwɛ́ ɔ́, é ɖe kpo ɖo yě kɔn. É ka ɖe kpo ɖo dɔ̌n é ɔ́, é zɔn mɔ̌ dɔɔ, bó wá axi ɔ́ mɛ dě, bɔ é zɔ́n bɔ é kpɔ bǐ. Ɛɛn mɛ, xwe élɔ́ mɛ ɔ́, gbadé kwɛ́ wá do tawun. É vɛ́ axi ɖěbǔ ǎ. Má ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, káká gan élɔ́ mɛ mǐ nɔ́ ɖo gbadé sa kpɔ́n 10, kpɔ́n 12 hweɖélɛ́nu. Amɔ̌ xwe élɔ́ mɛ din ɔ́, kpɔ́n 5, kpɔ́n 6 é jí wɛ é ɖe. É kpɔ kwɛ́ xwe élɔ́ mɛ tawun. É tó nyí dǒ wɛ mɛ lɛ́ɛ dó dí o, ɖě ma sɔ́ ɖo to ɖěvo mɛ yi ǎ é wɛ zɔ́n. Má ɖɔ énɛ́ wɛ zɔ́n tawun, bɔ é nyí ɖɔ fí kɛ́ɖɛ́, tomɛ fí jɛ́n tɔn kɛ́ɖɛ́ ɖu wɛ jɛ́n mǐ ɖe, sɔ́ ɖo to da sa wɛ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ é nyí mɔ̌. Gbadé xóxó wɛ sín. Gbadé xóxó wɛ, yɔ̌yɔ́ ko tɔ́n ǎ, lo wɛ jǐ ɖěvo ɖo jija bɔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo ná tɔ́n. Xóxó wɛ, é wɛ zɔ́n bɔ nú é nyí ɖɔ ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, xóxó élɔ́ din ɔ́ mǐ ko nɔ́ sa kpɔ́n 12, kpɔ́n 10. Normalement mɔ̌ wɛ nɛ́, amɔ̌ xwe élɔ́ mɛ ɔ́, é má tɛ yi jǐ káká jɛ din. Kpɔ́n 5, kpɔ́n 6 é sa wɛ mǐ ɖe. Yě wɛ ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo ɖo dɔ̌n hɔn, é wɛ zɔ́n bɔ é kpɔ ɖo dě ɖésú. Lo ɔ́, é ka kpa mǐdɛɛ ǎ, ɖó mǐdɛɛ ko xɔ gbadé ɔ́ ati ati ɖ'ayǐ sukpɔ́, bó ka xɔ kwɛ́ vɛ́ nú hwenɛ́nu. Din ɔ́, ée é kpɔ é ɔ́, é dó mǐ jí ǎ. É kpɔ mɔ̌ ɔ́, mɛ bǐ wɛ nɔ ɖo sisa wɛ ɖo xwé gbe, ajɔ̌watɔ́ nɔ sukpɔ́. Hwenɛ́nu ɔ́, axisinɔ kɔn nɔ hán ɖo axi ɔ́ mɛ. Mi mɔ lě fí bǐ ɖo séé, yě wá ɖo xixɔ wɛ ǎ. Ényí ɖɔ tonukún lɛ́ɛ sixú bló gbɔn ɖě bó dó alɔ mǐ ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe. Ɖó tají ɔ́, yě mɛ e ko xɔ ɖ'ayǐ bó tunwun tɔn mɛ jí lé wá yí kwɛ́ ɔ́ mi wá sa lɛ́ɛ wɛ ɖo axɔ́ ɖu wɛ din. Axɔ́ ɖésú wɛ, ɖó nabí a xɔ nǔ e nyí ɖ'ayǐ ɔ́, é lɛ́ wá kpɔ kwɛ́ hú gán nabí a ɖo ná lɛ́ sa dó é. Xwe élɔ́ mɛ tɔn, nyɔ̌nu tunwun nú é ná yí kwɛ́ ǎ mɛ, ɖó gbadé ɔ́ ɖo mɔ̌, é ɖo magazɛ́n mɛ, mɛ e xɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖu axɔ́ xwe élɔ́ mɛ. Nǔ gbadé kpo ɖo mɛ lɛ́ɛ sí tawun. Un ɖo sûr nú é ná yí kwɛ́ ɖé ǎ. É sì yá sisa nú mǐ, amɔ̌ kwɛ́ yí ɔ́, un ɖo sûr cóbɔ ɖěvo ná tɔ́n ǎ. Énɛ́ cóbónú mǐ ná yi xó glǒgló tɔn jí, lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan sín akpáxwé ɔ́, xó ɖé kléwún ɖo fí bɔ ná sɔ́ ɖó tó mi, ɖɛ̌mɛnu gbɔn ɔ́ sín agbasá mǐ ná yi kléwún. Mǐ ná tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí Axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yɛ, yědɛɛ yi kplé, Joseph Djogbénou kpó ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ kpó yi kplé bó vɔ́ kɛ nu dó tokwɛ́ ée è ɖo ná zán xweyɛxwe é wú. Akwɛ́ e è ɖo ná zán ɖ'ayǐ ɔ́ vo wɛ, ée ka lɛ́ jínjɔ́n ayǐ bó kɛ nu d'é wú din, ɖó titomɛ yaɖéyaɖé tíin bɔ Romuald Wadagni kpó acɛkpa tɔn kpó wá yi ɔ́, yě sɔ́ gɔ́ ná lě dó wɛ zɔ́n bɔ kwɛ́ ɔ́ é lán lo jɛ jí. Énɛ́ hǔn ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ yě jínjɔ́n ayǐ ɖo ayisɔnmɔ ɖo fí ɔ́, yě ɖɔ kwɛ́ ɔ́ d'é jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ atɔn mɛ ce lɛ́ɛ, lǐva mǐtɔn lě se wɛ mɛ, mi blá ɖɔ ɖó wǔ, ɖó kwɛ́ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é yi lǐva 4148, lǐvi 357 jɛ jí, bɔ è nǎ zán oxweyɛxwe, bɔ é gbɔn vo nú ée ko ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ é. Mǐ ná wá lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan sín xó jí nú mi, ɖó wɛn ɖé tíin din bɔ gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu-afɔsɔ́xo wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí, lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan nɛ́ mɛ, é dɛɛ ɖe wɛn ɖé tɔ́n bó sɔ́ dó oto jí éhɔnmɛ. Yɛ ée wɛn nyí yě sɔ́ ɖó to jí é tɔn mǐ ná kpɔ́n, mǐ ná ɖo gbe tɔn mi ko lo có lɛ́ɛ ta nǔ wá yɛ. Claude Paqui e nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó wa dǒdó é, gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é wɛ ta alɔ wɛn ɔ́ mɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, ɖɔ ényí ɖɔ mǐ ján ɖu mǐ jɛ mǐɖésúnɔ sí sín xwe ablɔɖe gbaja ɔ́, bɔ̌lu-afɔsɔ́xo ɖé tíin ɖo fínɛ́, bɔ è nɔ xo, bɔ gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ ko to, bɔ è mɔ lé yě ná xo nǔ yɛ xweyɛxwe ɔ́, é kún sɔ́ ɖ'é jí gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Hǔn ée mǐ jɛ mǐɖésú sí ablɔɖe gbaja e nyí 1er août bɔ mǐ nɔ ɖu é ɔ́, è nɔ xo bɔ̌lu-afɔsɔ́xo ɖé ɖo fínɛ́. Hǔn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é sɔ́ ɖ'é jí xweyɛxwe ǎ. Mǐ ná xɔ é dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jí lé bló mɔ̌ ɖó titomɛ ɖé ɖé ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ vɔ́ bló bó to nǔ ganjí bɔ é ná nyɔ́ hweɖévonu. Bɔ̌lu xo gbɛ̌ta é ɖésú ɔ́, è nǎ vɔ́ azɔ̌ wa ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó ná sixú to nǔ gěgé, bɔ hweɖévonu su ɔ́, è nǎ kpé nukún dó bɔ̌lu wú bó xo ganjí, bɔ titomɛ ée dɛɛ só ɖo tito wɛ ɔ́ ná jɛ jlɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è sún xweyɛxwe tɔn mɔ̌ ɖé jí. Hǔn wɛn ée è sɔ́ ɖó to jí, bó dó sún nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbídí sín ɖɔ mɛ jí kún sɔ́ ɖ'é jí xweyɛxwe ɔ́, énɛ́ mǐ sɔ́ ɖó tó mɛ nú mi nɛ́. Hǔn éhɔnmɛ kpowun ɖo Xɔgbónú, é wɛ è blǒ wɛn énɛ́ ɔ́ bó sɔ́ dó oto jí. Claude Paqui ɖě nyí ɖɔgbɔn wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó, gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é wɛ ta alɔ wɛn énɛ́ ɔ́ mɛ. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Xó mǐ hɛn wá, lobo to nyǐ tɔn mɛ jí lé mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi é, ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe tɔn éhɔnmɛ tɔn é yi kpó bǐ dégbédégbé, é yi sɔ se ǎ.